Прикамьеын керисӧ итоггез стрӧитчӧм сьӧрті. Кыным оланін вӧлі стрӧитӧм да сетӧм эксплуатацияӧ крайын да миян карын. Темасӧ одзлань нуӧтас менам коллега Ирина Батуева. Эта годісь 6 месяц коста Пермскӧй крайын эксплуатацияӧ вӧлі сетӧм оланінлӧн 333, 377 тысяча квадратнӧй метра. Сэтшӧм даннӧйез керис Пермьстат. Стрӧитчӧм сьӧрті объёммез содісӧ 36, 36 городскӧй округын и муниципальнӧй районын, ны коласын Кудымкар и Кудымкарскӧй район. Этна территорияэз вылын содӧм пасйӧм кыкись унажык. На территории города Кудымкар активизируется строительство индивидуальных жилых домов. Так, в этом году за первое полугодие сдано 33 индивидуальных жилых дома общей площадью 2800 квадратных метров, что по отношению к прошлому году составляет, в общем-то, большой прирост, потому что за весь прошлый год сдано 49 жилых домов общей площадью 4000 квадратных метров. Планируется у нас в этом году также ввод многоквартирного жилого дома «Стройпанелькомплект». В основном у нас застраивается существующий частный сектор, взамен ветхих домов дома строятся. Новые территории у нас, в общем-то, в городе уже освоены, и единственная надежда на то, что будут осваиваться земельные участки, предоставленные молодым семьям. Разрешений на строительство выдано уже 31. Ны коласісь лэбтыны керкуэз пондӧтчисӧ вӧлись кык-куим участок вылын. Быдӧс карись территорияэз стрӧитчӧм вылӧ сетӧмась ни. Планнэзын зорӧтны индивидуальнӧй строительство садовӧй участоккез вылын. Но кытчӧдз перспективаэз не ӧддьӧн уна. Талуння лун вылӧ перыта босьтӧны да лэбтӧны виль оланіннэз отир, кӧдналӧн эм карманын деньга. Мӧдік категория, кӧдна босьтӧны субсидияэз, быдкодь ссудаэз да кредиттэз, стрӧитӧны дыржыка и сёрӧнжык.